Moilan te anmei, üno Kahwang ngao ngaolak jingne she hipak ümei taopu jingne she Kahwang te yelakpe minyong phanang. Taowa tia teman phei ngaohupu ngao me ka woipa woinyu nyoi-ngoh wanglam hatüo jeang ngaohunang. Yaphanlak jingne she pungao mei Luke üpong pen, üleng ta phei me tu me wangpu-a telüm phei me nga tong woi she taowa tüoki ikenang. Hüyangpoi ngaokeng shingpu kahta i shunang she tei hüyange Jesu te hüke tong. Hüma-a yupi awi shi. Jesu-a jani kahta ja Jerusalem mepu Jericho te laiwante kuhpa ükhong ja ngaiye ipho, hüyange shet, hüyange pali she tüoyange tai. Hüyange tüo ngai. Ngeangpa ja tüopa lam me laiwante ma yahyangpu kahta ja iye nge, jai khao me i lene tai. Tüoke mu Levi ja tüopa lam me pei, ngeyange i-o jai khao me lene tai. Hüpoi Samaria kahta ja tüopa lam me mu taiwante, tüopa kahta iye nge, hüyange i mongjang me yonge shüpshe tai. I shong te win, hüyange i me ngohpu minnga pho, hüyange wuwüngti malu-e nyiphen phei nyeitam, iye yoi koipong tang me shotne tamyange lamtep ngoine wene tai, hüyange ite pao. Halan ngoiye tao teman phei Kahwang ngao inang. Tao teman phei üwangne she kahtoknyu yu khao me kon ngao yampa, kahtoknyu kahta jilo jute yampa philosopher Plato-e ipu ngao me ükongwange ngaohunang. Plato-e iye kahta woipa jeang lümne tamyange iye hatüo jeang ngaoyangki. Üwangpa me i ipu me lover of gain hatüo jeang iyangki. Yoiye tüolak sha te kenpu woipa woinyu hatüo jeang iyangki. Lover of honor, i shipu te kenpu woipa woinyu jeang i hatüo iyangki. Lover of wisdom, konjong te kenpu woipa woinyu jeang i hatüo jeang iyangki. Tüokhei, iye ngaopu ngao me yaphanyange, tao teman phei üwangpa ngaomük teke ngaohunang. Lover of gain, yoiye tüolak sha te kenpu woipa woinyu. Tüopa woipulan-a iman-e phalakpa yeje, hüyangpoi i woipa ümei kih haoyange iye woiwante hangke ünyei iye tüo oklak she lingpu woipa ngohnang. Lepu ja me iye kao tüolak nyoi yenang ma, tüoken me i woipa ne yengohlak. Üno üpeken me iye tüolak nyoi ngeyapei, ngao jam noi she wünge ngaopu woipa ne haolak, hüyange yoi jingne she kot she yahlak hei tailak. Hükihpu woipulan meipu hüya she li kapyange iye woiwante ükhong yeitanang. Hükihpu woipalan hipak phe me jatheli meange tamnang. Hükihpu woipalan-e aope yoi jingne she teipu woipalan aope woilak-e woiwante, iye woipu ne she leader üme ja ne she haolak. Haoyange inok-a hangke kahtalan, inok kahtalan hangke onglak, i hangke kao tüolak, i shemeiwa men inok-a hangke tüolak she hatüo kih-e ünyei inok jingne she teipu woipa üja she inang. Nyishewa point me, lover of honor, i shipu te kenpupa woipa woinyu. Plato-e i nyishewa point me hatüo iyangki. Tüo woipa i min mei yahlak toishao ngohkeme hei linghupupa. Yeje kema i woipu hipak me, ite pon hei ponlak wongpong she teipu, ite yemei she aope ilak-e, ninge mongmenglak woipa. Jesu she ao yo ite ye, yene tamhupu, hatüo woipa ja she inang. Mi-e lingpu to, üno iman khonge ling yahpoi, taowe lingpu, taowe lingpu, taowe lingpu she, taowe, taowe she ipupa woipa ja she hatüo kahta-a inang. Hükihpu woipalan-a kak shuwa tei e lingpupa woipa ne yeje she inang. Hüyange iman woipu hipak me toishao meiye okpu ying yeklak. Hangjingne iman me goal setting, tüo te ngoilak shipu, yeshe ma tüo me sholak shipu, yenangpe ite ponlak jingne sha, ite ishilak jingne sha lingpu woipa ja she teki inang. Lümshuwa point me, lover of wisdom, wünjong te kenpu woipa woinyu i hatüo jeang ngaoyangki. Tao woipalan joi wante leipu, mi kahtoknyu hangke, üno jamshepu jingshem yupilan hangke kemnangki, phenne leipu, hatüo woipa ja she inang. Hüyange hatüo woipalan-a leppu ja me, Konyak kahta ne mengkema, iye tekpalan hangke kemnangki, shimalan hangke kemnangki, yeshema lotalan hangke kemnangki she, iye kahtalan phei phenyange, i kahtalan hangke no üna she teipu hatüo konjong pheipu, hatüo woipalan-e ja she teki inang. Tüopa woipa-e linyangpu hipak phei-o phenne leinang, sha ngohpu hipak phei-o phenne leinang, ngoiklak hipak-o iye phenne leinang she inang. Tüopa woipa-a ite ümeng phapu nyoi me i lei yeyange i paopu nyoi, üno next ma, üno iye yepaolak jingne she yonge kenting phei woipu, hatüo woipa ja she inang. I tüokihpu woipalan-e woikema jatheli yonge ütangte no ünlak ja she tüoki inang. Tüokhei kahtoknyu shingeimanpalan-e lai tu ipu ngao, kahta ju jilo jute shingyang ipu ngao, hatüo üpe lei tawante, teman-e hatüolan lüm ma yoi phei phenne leilak ngohnang. Hüyange ahipa shi teman hatüo shingha biblical yi me sha-a, taowa teman phei üwangne ipu Kahwang ngao me, Jericho te lam me shette taopu naoshi phei haopu jeang hatüo ngenang. Tüokhei me teman hatüo yi mo kahta lüm jute jilo hangke ngohpu shi iman te jam lei hua. Üwangpa me woipa shishao me haopu yatushao, woipa shishao me haopu yatushao, woipa shishao me yatushao, lamme lamme yaphan mapu teman phei haonang. Jama oklakpu haonang, jama ye oklakpu ngenang. Shemelamme woipalan shishao me mapu ngohnang. Hüyangpoi ütam-a yoi te yepok yang phei ma, hango yeje, hatüolan te jamlak-a meyangpu wongpong üje, i shangpu-a meyangpu, jamlak-a meyange, hatüowa wongpong yeje she teipu, yeje kema tinok meimei nepa yeje, hatüowa mi kahtalan yang tüote yakyu hangne jamne she teipu, hatüo kihpu woipa hatüolan-o ngohnang she i ngenang. Yopnok te peipu yangphang, kahta ütam yopnok te tingkhak ongyange üno tingkhak-e yemahpu, yopnok me, yeshema, pumeinok me hanghepa yaphan ngai, hango yeshing, iya yonge jaopa ne she kahtalan te yepokpe, yeshema kahtalan ite pok phama she tekiyange kempupa hatüo kihpu kahta shaoshanpa hükihpu linang. Ngengpa tüoyang, Jerusalem khümjing me, iya ütapa yaphan me toitopu lili sai jemyange yonge ütapa yaphan me hao. Hüyangpoi Jerusalem khümjing mepu i nokshao te üpa ngai talak kei, kahta shangpu ngewante i yejamhu pe taipu ngengpa, hatüo teman ngenang. Ngengpa hatüo tüo ngenang. Hatüo mayahpu kahta, iman kahta, Jehudilan kahta, hüyangpoi iye teipu tinok kahta-o üpheipu yeje she teiyange, mayahpa te yeleipe tüopu khei, tenyih-o hükihpu woipalan pumeinok me üno üken phi me yakjongpa ne ngohpu ngenang. Ngengpa kihpu woipalan, üte yepok yang phei ma she ipu woipalan mapu teman hatüo ngenang. Hüyange Jehudi wanglam ma, ngengpa hei Levilan-a mang te yejonlak she ngohnang. Hüyangpoi hatüowa lipu mang yeje, i win-o yelei, hüyangpoi yejamhupa iye risk yahhupa kone taipu teman hatüo ngenang. Nyishuwa me, shingjang shingpu toishao te yejamhupu, teman hatüo kenyoi ngenang. Hatüo me, woipalan-e iman shishao me ngaipu shangshih meimeiye shingnang. Hüyangpoi yakyu-a yejamhupu, Chai me ngoh yang a, hüke ipu yang, hüke ngaipu yang she leipu, hungkihpu. Yeje ma, jinghei jingpa me mop ngaipu, pumeinok pa me pumeinok pa mop ngaipu. Hatüo iye ling okjangpu, iye nga okjangpu ngoh yang a, hatüowa iman te hangne pok ngoh ne. Iman hük mop pe men mop ya she. Responsibility yeya hupu, hatüo kihpu kahtalan she inang. Lepu ja me, moilan-e yeje, hüyangpoi tenyih nganyih teman-e moilan me yong meipu mobile ngohnang, hüyange mobile jonyange teman moilan-e WhatsApp jonyange, tüopa Jesu, tüopa Jesu, tüopa Jesu she teman ling me ngohyange mapu te teman-e complain pha ongnang. Nang to üto hipak ja ma leadership pük yang phei, teman hipak me yokpu ngoh ne ok, aoshingpu. Hüyangpoi sapa mi yokwante yonge teman-e complain mengpu, hatüo kahtalan mapu ngohnang. Tüokhei, tenyih-o hükihpu responsibility yeyahpe, mi te hüke complain ja mengpu ngoh ma, hatüo woipalan-a woiwante yemei she hatüo kihpu inang. Bible me leitawante, Levi, iya khümjing me hemlokpu te jampu, kahta peipu te üno nokshao me pone yahpu wümjong me yakyupa ne she, üjao toijong me lingpu kahta ne ngohyangki. Hüyangpoi mi te jamlak te jam loi she pheiwanpu ja nyi iya. Mayapu kahta-a, iman jatheli ne jeshipu te, hatüo te yejam. Hükihpu woipa shaoshanpalan mapu te ki-e tenyih-o ngoh nok. Ütam teman pumeinok yejongpu-a, teman jatheli yejongpu-a, hükihpu woipa ngohtüopu te yejongpu ngoh nok. Lümshipa me, ütingpa woipa woinyu toishao lingpu. Ütingpa woipa yoi tokphei shishao, yakja yaknya me hanghi ngoh, hanghi ngai, meiye shingnang. Üwangne taowe ipu Bible moilan-e jaiyangki. Jericho te laipu lam me kuhpa shet tüopu kahta ngeyange, woipa nyi, ngengpa hei Levi, shangpu kahta ngeyange lene taipu. Woipa kahta pumeinok me taowe taowa, hatüo nyi shangpupa te yejampa lene taipu ngenang. Hüyangpoi Samaria kahta tao te shüpshe lei. Ütingpa me i te mong te tak taipu, iye shüpshe taiyange i wine, iye hatüo te jampu ngenang. Ine she kema, Samaria kahta jingne she hatüo kahta yinpa ne ngohyangki. Levi hei üno ngengpa jingne she iman kahta ne ngohyangki. Hüyangpoi iman kahta yepaopu te, hatüo Samaria kahta iye hatüo paopu teman ngenang. Hatüo Samaria kahta hatüowa ütingpa woipa, hatüo ne she ngohpu teman-e tao ngenang. Tüokhei, leitüowe iwante kahtalan jeng, iye iwante, iye kahta üphong lüm te tamyange ipu me, üwangpa yoiye tüolak sha te kenpu woipa shiyangki. Üno nyishewa me, ishipu te kenpu woipa she i ipu teman-e ngenang. Konjong te kenpu woipa woinyu she ipu ngenang. Tenyih teman khongtüp woipalan, üwangpa nyi kihpu shiyong she ngohpu hüya, hüya ükümpa Samaria tüo konjong te kenpupa, hatüo shiyong ngohpu shi. Üwangpa nyi kihpu shiyong ngoh meng kema, teman khongtüpa yejonglak. Üno, tenyih-a temante hangke iphayang ngohnang. Nange woipa, jatheli woilak jingne she, ükong üju me yonglak jingne she, nang liyange ngohnang. Hüyange teman ngohnang. Hüwante, teman-a iman lüm yo me, üwangpa hüya, hüya ükümpa shi, hüyange nyishepa hüya, hüya üwangpa shi. Teman yoi yinne ja me phen leiha. Aope teman-e Bible yekao te leilak kei, leiwante hatüo me, ngengpa hei Levi üno Samaria kahta lüm ngenang. Kahwang shaoshanpalan iman kahta lüm ngenang. Hüma, Levi awi shi, ngengpa awi shi, üno Samaria naoshi-a, Samaritan naoshi awi shi. Sha-a, pangjam me shaoshanpa tüo, pumeinok me nyimpa nang, deaconpa nang, üno youth director sheko woinyu nang, sha-a pu ngiangpa Levi lan toishao lingpu a teman lingpu ngohnang. Teman toishao a khümjing mongsa a, Bible epyange yoppu halan a, jamlak te üno yakyu a linglak te hangke ngaowa tüo teman phei hatüo tongnang. Sa teman shishao me kahtoknyu moppu toishao ja ngohnang, COVID-19 jeng me üat me ngohpu lan ye quarantine center angpu jeng teman-e ngenang. Yoi yoi nyilan mapu teman phei ninok te yeye, nüm jingpa yeye hüyangpoi quarantine center me mapulan teman-e tao ngenang. Hüma teman area me quarantine center yenang pu khei me hango shangshih yeyahpe taipu teman ngohpu jia. Leiwante Mon district mong Mon hoi tejit me DIET center me, Papong me, Mission center me she quarantine center teman naoya naoshilan mapu tüoka nyi me juteih mongshang-o phei tak hete nyenang yahpoi üno peilak kahta mapu juteih mongshang-o phei teki ngohnang. Shaoshanpalan, shaoshannyulan, nang nyilan phei nanga telephone me jengao yah-i, iman phei nanga jeyop yah-i. Tenyih teman phei yehao yan ante she yonge hatüo ngiangpa hei Levi kih-e taipu kih-e shangshih yekepe hatüo kih-e taipu teman pumeinok, teman shaoshanpa teman teki ngohyang. Ünyene she mapu jing-o yupilan peiyange hatüo kih-e jamme pongpu mapu ngohnang. Hüyangpoi yoi ütam ma hango yeshingpu te, hango yeshingpu kih-e teman te yepok yang hoi ma she taipu kahtalan ngohyang. Teki ngohmeng ma teman-e hatüo tao üwangne ipu kahta lüm, üno Bible me ngohpu kahta lüm teman yoi te phine leiha, phine leiyange nange aoipa phei shunangki. Nang shupa, a yemeipa phei shu kema jeileiha, meipa phei shu kema shemei she lingha. Üno tüoki teman-e shemelam phei toishao a teki linglak jingne she ngangha-o she üngao hatüoke nyi me laknang. Kahwange moilan te moimanpa.